झट झट रोटा शाक कर लूं, ने फिर 10 बजे तक गणपत दा नाना रे माताजी पूजा रे, तो वहां भी जाणू है। ने थोड़ा बहुत पया भी लेना पड़ेगा पीरिया पप्पा थी, वहां नाना ने देना पड़ेगा, नी फिर आपणे काम करे कुण दे इधर। ने मान लो, वो वीडियो शूटिंग करता वेगा, ने मैं पया नी दीदा वेगा, कतरी इज्जत डाउन वेगा मारी। अन ती 50 एक रुपया ले लूंगा ने दे दूंगा वीज। थोड़ी वीडियो शूटिंग वेगा तो मैं फोटो भी ताणू सही। चलो, मैं दो जणा री शाक वणई ली, पीरियो तो वेरे वहां क्या न क्या खाई लेगा दूसरा दोस्त रे घरे, उकाई रो तो मने। राम राम सविता भाभी। आओ, आओ बबीता भाभी। ये आएगी फेंकू पड़ोसन। कई कीधु थाए? अरे कई नी, कई नी, मु कई री, आज थे कई तरह यार, मारे गरीब खाना आड़ी। ते महल में कई ठंड ज्यादा लागी री के महल में? हाँ? ओहो, क्या महल यो? महल कोनी यो, बंगला है, बंगला। हाँ, तो कई बंगला में ठंड ज्यादा वाजवा लागी कई? जो आज गरीब खाना में तापवा आई है तो चूल्हा आगे। ओ, थे तो वात ही मानो गयो भाभी, बंगला में तो कई हीटर लागी रा, हीटर। अतरा कम ती कम नी, एक हीटर कम ती कम वेगा 50-60 लाख रो। मतलब असो बढ़िया हीटर है नी कि आपणा ने तुरंत गर्मी पहुंचाड़ दे। ई चूल्हा आगे कई थे, कई कणी जमाना में जीवी रहा यार थे। का? कई भाई? कई यार थे, थोड़ो स्टैंडर्ड राखो यार, थानो भी है। ये मारो स्टैंडर्ड देखो, गाम में 10 जणा ओरके माने। बस, खाली 10 जणा। अरे पीरिया पप्पा ने तो गाम में हगरा ओरके, और तो और, अरे मेरे गामड़ा वाला ही ओरके। ए, अमेरिका रे एक गाम में 10 जणा ओरके, एक गाम में, अमेरिका रे। तो होच लो, अमेरिका में कतरा गाम है नी? ते आपणे गाम में, आपणे भारत में सब ओरके है माने। ए बाबा, छोड़ो, थे कई कह रहा था, हाँ? अरे हाँ, तो थे थोड़ो स्टैंडर्ड राखो थानो, है नी? ये चूल्हा पे रोटा कई कतरा साल हुई गया है, चूल्हा पे रोटा बंद करी दा लोगे, रोटा करना, है? थे तो वहाँ का वही रही गया। अरे तो के चूल्हा पे रोटा नी करे, काय ते करे? अरे, बाटिया भी हाल तो अबे लोग हनी अना साणा पे वणे रा, अबे तो और अलग-अलग चीज चाली। अरे यार, बाटिया तो साणा पे वणे यार, बाटिया कई पे वणे? भाभी, मारे हनी 15 लाख रो ओवन लाया है, ओवन पे बाटिया हिकई जावे, बारनी ना तो राखोड़ा जरूरत पड़े ना कई नी। हाँ? अच्छा? हाँ, ने और तो और ई मां ने हीटर लागी रो थे के पुराना जमाना पे हीटर हिगड़ी में ताप कर लो, है? ई सुल्ला सुल्ली बंद कर दो अबे। अने लिपण वाला घर में कम ती कम थे, यो तो वणवाई लो। कई बोले वीने? कई बोले वीने गैस स्टोन? ऊ तो वणवाई लो कम ती कम 5-10 हजार रो। 5-6 लाख रो छोड़ो, 5-10 हजार रो तो वणवाई लो। हैं? मारे वहां देखियो कोनी थाए। पूरो 1 करोड़ रो किचन सेट है, 1 करोड़ रो। अरे नी यार, 1 करोड़ में कई असु वणी के होनो चांदी जड़े तो कोई कई। दोस्तों, वणी में हनी होना री परातां, चांदी री कटोरिया। ने यो गैस स्टोन भी, गैस भी हनी, गैस यो कोनी के आई यो दो खांचा, नी यो दो खांचा, कम ती कम चार खांचा रो गैस है। खाली 15 लाख रो गैस है जे वणी। 15 लाख रो गैस वण के वणी में कई धन भर्यो के सु? अरे तो होना रो गैस है के, होना रो गैस है, अणती अतरो मूंगो है। हाँ, 15 लाख रे गैस पे कई होना रा रोटा मले कई? रोटा भी आटा रा खाओ के? ने कई आवाज कानू खाली शाक रोटा है। शाक रोटा करना पर अमीर वणो अमीर। ए, कई अमीर यार, भगवान ने दीदू हऊ यार सब और कई। अरे यार, थे वा बात समझी नी रहा है, भगवान ने दीदू पर भगवान ने यो भी कीधु, पैसा कमाओ अंधाधुन, अंधाधुन पैसा कमाओ। अरे मारे मकोड़ा पप्पा अतरा पैसा कमावे दन रा 50,000 रुपया। ओ, मारे ही कमाई ले 2-3 हजार रुपया दन रा तो। बस, यास तो है थारी कला। अब मारे दन रा 50,000, ने थारे खाली 2-3 हजार। एक चौथाई कोनी थान तो। अरे पर कई करो यो? तो मु कई री नी, माने जा दाड़की मेल दो वणन। दन रा 3,000 कमावे, 10,000 दांगा। हाँ? अरे नी, नी यार, वी तो नी आवे वां नौकरी छोड़ी ने। ओ वाह, अबे देखो थानी मर्जी। एक मार तो पूरो बंगलो है 50 करोड़ रो। 50 करोड़ रो बंगलो बन कई असु ई में। अरे वणीम कम ती कम वणी 15 करोड़ री गाड़ियां जे वणीम रोल्स रॉयस ने ऐसी ऐसी महंगी महंगी गाड़ियां है। थाने नाम ही नी हुणिया वेगा। हुणिया के जिंदगी में देखी भी नी वेगा, थाने तो ओडी भी नी देखी वेगा। हाँ। अरे ओडी छोड़ो, थाने तो ओमनी भी नी देखी वेगा यो। हाँ? अरे वा, चलो खैर छोड़ो यार, अबे अरे केरी गलती यार, ये तो भगवान ने चावे कि मैं अमीर रां न थे गरीब रो, है नी? चलो वा ठीक है। अरे मु यूं केवा ने आई थी। हाँ हाँ। अरे वणा गणपतलाल जी रे मांडवा में जाओगा कि ए माताजी पूजा में जाओगा कि नाना रे? हाँ हाँ जाऊंगा नी। तो कतरा पया दोगा? 50 रुपया और कतरा? हाँ? काय सविता भाभी, 50 रुपया देन के कन्नू का थाने? थाने अतरा, मु खाली 20 रुपया दूंगा। हाँ यार, ये फोगट हगुरदान वाला पे लूटी ना तो 50 रुपया देने, 20 रुपया दीजो थे तो। अरे नी नी यार, हाउ नी लागे फिर भी आपणे न्यावे हाउ नी रेवे, मु तो 50 ही दूंगा। वा, मु तो 20 दूंगा, थारी मर्जी। मु तो कई री हूँ थाने हऊ वाते। ने मु यूं केवा आई थी कि एक कटोरी शाक दे दो यार। काई री शाक वणी? मैं मटर री वणी। अरे हाँ, यो दे दो यार, मारा नी नाना री मकोड़ा घणी फेवरेट है, मारे आज गलकिया री शाक वणई दी गलती थी, मारे नौकरे। घणी बक्की मु। अबे कई करूँ, वटला कोनी तो। हाँ? अरे तो बजार ती लिया, नरा मल रहा जी, तो थे नरा पैसा वाला थे तो। अरे पर कई करूँ यो, गाड़ी खराब होई गी बाजार जावा री। अन के अबे थोड़ी शाक दे दो एक कटोरी भरीन। वा, अबार तो सल्यो, मु पीरी हाते पोचड़े दूंगा, अबार हीजी कोनी। अरे हाँ, पोचड़े जरूर दीजो हो, नी तो कई है मारो नानो रोटो नी खागा ओ। हाँ, हाँ पोचड़े दूंगा, पोचड़े दूंगा। वा ठीक, मु जाऊं। ने कई होचजो मैं कीधु वणी बात ने। अब मारे देख लो, 1 करोड़ रो किचन सेट है ने, देखी लीजो यार थे। थोड़ो स्टैंडर्ड राखो यार थानो। हाँ, हाँ, थे जाओ, जाओ। हाँ? खावान तो मक्की कोनी घरे। ने न्या इन 2-2 करोड़ ने 1 करोड़ रो किचन सेट ने, ई वाता फाकी रे न्या इन खाली माली। खावान मक्की वे नी तो बात करे। न्या इन शाक मांगिया। ने के 2-2 करोड़ रो किचन ने, 2-2 करोड़ री गाड़ियां ने, 50 करोड़ रो बंगलो ने, गाड़ी खराब होई गी। ने वा माताजी पूजन ने खाली 20 रुपया देगा। कई लोग है यार भाई, फेंकू पड़ोसन नाम है सही पड़ियो रू।